مار آن تینا ہرفیٹہ گڑاس تو پاریکہ، ابا نی کنے آن تے ہرفسہ، سیری آن ہرف نہ۔ سیری آرٹیفیشل انٹیلیجنس نا اسہ مسڑ اسے، او اوخہ ڈبہ سے ٹی بندے۔ تو خلق اسیٹ مرے، گاڑی اسیٹ مرے، سیری موجود ءِ۔ سیری اینو شعر اس تے کنے انگریزی نا بنف، سیری شروع کرو شعر۔ سیری تینا چابی تے ہراڑے تخانوٹ کنے بنف، درو ای چابی تے تینا تخانوٹ کنے یاد بفک۔ سیری بنفو نمے کہ داڑے نم درو چابی تے تینا تخانے۔ تو ای ہمیڑے سوچاٹہ کہ انت ہندنو وخت اس برو کہ سیری نا جاگہ اسہ براہوئی سیری اس مرے اور اونا پن ءِ نن تخن سوزو، او پان سوزو جان، اینو ننے براہوئی نا شعر اس تے خل بنف۔ تو خبر تمے کہ سوزو رمضان زیدی والا نا شعر ءِ ننے خلیک بنفک۔ تو دنیا ہنداخہ ٹیکنالوجی ٹی مونی ہنانے۔ چونکہ ای میڈیا نا بندغ اٹ، ای بنیادی طور زیادہ تیاری ہندا گڑا کریسٹ کہ براہوئی زبان نا انت صورتحال ءِ، پوسکنا دا ٹیکنالوجی نا دور اٹی براہوئی زبان نا انت گرجاکو، انت نن داڑے ادارہ نا حیثیت اٹ یا اسہ انفرادی حیثیت اٹ براہوئی زبان ءِ جدید ٹیکنالوجی نا دور اٹ مونی دننگ اٹی ان یا؟ دا بھلو سوال اسے۔ او ای ہراڑے دنیا نا پین گڑاتے خنیوہ تو کنے گڑاک محسوس مرہ۔ بنیادی طور داسہ دا جدید دور نا سائنسی ہرا تجزیہ کو، سائنسی معلومات آکو، او بالکل زبان نا حوالہ اٹ بھاز پوسکنو گڑا ہیسنو۔ مثال، نن چنک اسن تو ننے آ ہندا ملنڈ مسکہ کہ بھئی نما زبان ءِ تو اسٹ ارٹ مسٹ اوڑان پد لفظ آک افس۔ لیکن دا وخت آ براہوئی ٹی وی نا یوٹیوب ٹی کمنٹ آک مریر یا جدید ریسرچ دنیا ٹی مننگ ٹی ءِ، او دلچسپ صورتحال ہندا پائک کہ پاکستان نا ہچو زبان اسے ٹی تینا حساب اف سائیں، ہچو زبان اسے ٹی۔ خود ڈاکٹر طارق الرحمن لکھانے کہ ہچو زبان اسے ٹی تے اگر نن شروع کین، ہلک اس فارسی آ ہلکنے، یک، یو، ایک، اک، ہر زبان ہمو لفظ ءِ ہلکنے، لیکن واحد براہوئی زبان ءِ کہ ہرا اسٹ ہم پائک، ارٹ ہم پائک اور مسٹ ہم پائک۔ داسہ دنیا ٹی ننے شاید دا وخت آ ننا مخلوق دا وخت آ ننے ہم مخ ءِ، لیکن دنیا ٹی ہندا تحقیق مسنے کہ اگر مسٹ ارے تو دا براہوئی نا چھار ہم مرو، پنچ ہم مرو، دہ ہم مرو، ببو کہ دادے پٹن۔ اور دنیا ٹی دا وخت آ ریسرچ مننگ ٹی ءِ، بھازا ریسرچ اسکالر آک ہندا کاریم ءِ تینا دوٹی ہرفینو۔ نن براہوئیک اخس اوڑا کاریم کینہ، کنے خبر اف، نمے خبر مرو، ہرا سنگت آک کیرہ، لیکن دنیا نا دا وخت آ گڑتی ہمودے کہ 5000 سال ٹی اگر اسٹ ارٹ مسٹ اسر تو ایلوفک امر گوئنگار، ہموفتے دو کروئی ءِ۔ تو ہندا مختلف گڑاک ننے کہ خوشائندو کہ نن فخر کین کہ ننا زبان آ دا وخت آ اسہ پوسکنو زاویہ اٹ تحقیق مننگ ٹی ءِ۔ لیکن ٹیکنالوجی نا حوالہ ہرن تو نن بھاز مایوس ان، بھاز ننے مایوسی ءِ کہ نن ٹیکنالوجی نا حوالہ اٹ پدی ان۔ کنا ایلم براہوئی اکیڈمی نا سنگت آک تولوکو، داسہ ہمے دور اف کہ نن کتاب، شاعری نا کتاب اس مرے، تحقیق نا کتاب اس مرے، چھاپن اور کتابی صورت ٹی اسٹال آ ہتین۔ دنیا بالکل چینج مسنے۔ دنیا ٹی آرٹیفیشل انٹیلیجنس حقیقت آتے چینج کرنے۔ حقیقت دادے کہ مار آن تینا ہرفیٹہ گڑاس تو پاریکہ، ابا نی کنے آن تے ہرفسہ، سیری آن ہرف نہ۔ حاجی صاحب، سیری نا خبر مرو نمے۔ سیری آرٹیفیشل انٹیلیجنس نا اسہ مسڑ اسے، او اوخہ ڈبہ سے ٹی بندے۔ تو خلق اسیٹ مرے، گاڑی اسیٹ مرے، سیری موجود ءِ۔ سیری اینو شعر اس تے کنے انگریزی نا بنف، سیری شروع کرو شعر۔ سیری تینا چابی تے ہراڑے تخانوٹ کنے بنف، درو ای چابی تے تینا تخانوٹ کنے یاد بفک۔ سیری بنفو نمے کہ داڑے نم درو چابی تے تینا تخانے۔ دنیا ہمیڑے ہنانے کہ دا وخت آ نما مسئلہ آتے ٹیکنالوجی حل کیک۔ تو ای ہمیڑے سوچاٹہ کہ انت ہندنو وخت اس برو کہ سیری نا جاگہ اسہ براہوئی سیری اس مرے اور اونا پن ءِ نن تخن سوزو، او پان سوزو جان، اینو ننے براہوئی نا شعر اس تے خل بنف۔ تو خبر تمے کہ سوزو رمضان زیدی والا نا شعر ءِ ننے خلیک بنفک۔ تو دنیا ہنداخہ ٹیکنالوجی ٹی مونی ہنانے اور ننے ہندا حقیقت آتے ای سمجھوئی تمو، ننے ٹیکنالوجی ٹی مونی تمو۔ دا وخت آ براہوئی ٹی وی نا ہرا کمنٹ آک اریر یا ننے آ بندغ آک ڈیمانڈ کیرہ، اوٹی کل آن زیادہ بھلا گڑا ہندادے کہ ننے براہوئی لغت اف اور آن لائن تو تیبہ اف۔ دا اسہ المیہ سے کہ ننا پڑوس نا ہخس زبان آک اریر، سندھیک تینا نہہ جلدی زبان ءِ، لغت ءِ نہ صرف ہیسنو، بلکہ او آن لائن موجود ایک، نن آن لائن پٹون تہ ہر لفظ اونا معنی بریک۔ ایون ننا تینا بلوچی زبان نا مسہ جلدی او لغت اس ارے، لیکن ہراتما براہوئی نا نن ہرنہ ہچو لغت اس اف۔ دا ننا ادارہ تے کی انڈیویجولی بندغ چنکو چنکو لغت جوڑ کرنو، لیکن ننے لغت ءِ ہتوئی ءِ، ڈکشنری۔ داسہ تو لغت نا ہندادے کہ ایون لغت ءِ بندغ آک خوانپسہ۔ It's now talking dictionary sir. ہیت کرو، ڈکشنری تینٹ ہیت کرو۔ نی ہیت کروس تہ تو بابا دا لفظ نا معنی بریف، ڈکشنری ہیت کرو نی جواب ایتو۔ دنیا ہمیڑے سر مسنے، ننا ہرا ہندادے کہ نن آن لائن ڈکشنری ننا تنگ کپنہ۔ براہوئی ہیل کننگ نا بھلو ڈیمانڈ اسے، دنیا نا ہر بندغ ہیل کیک۔ داسہ ای صوب ئنا ہرا اینالیٹک ءِ ہراٹ، تینا یوٹیوب نا نمے دلچسپ ءُ ہیت اس بنفیو۔ پاکستان آ پد کل آن زیادہ براہوئی ہروک آ دیر، کل آن زیادہ ایٹی کو نمبر براہوئی زیادہ ہروک آ تامل آکو انڈیا نا۔ مسٹمیکو نمبر نمے دلچسپ حیرت مرو کہ امریکہ زیادہ ہریک تا۔ ای حیران اٹ کہ امریکہ انتے براہوئی ہریک۔ فن لینڈ ہریک تا، سوئٹزرلینڈ ہریک تا۔ ای ہنو ہنو ملک آک ہررہ کہ ہمیڑے برف آک تموکو، لیکن چونکہ دا زبان نا قدامت، دا زبان نا اہمیت ہندن ءِ کہ دا زبان ٹی دا وخت آ ہر بندغ نا خن تا نظر آکو، لیکن خدا چاہے کہ ہمو بندغ آتے نن ہمے معلومات ءِ تننگ کپنہ، جدید ٹیکنالوجی نا فیسلٹی ءِ تننگ کپنہ۔ بندغ آک سوسن صاحب انتظار ءِ کیرہ، نما ادارہ تا انتظار ءِ کیرہ، ہڑدے سوال ہرفرہ کہ بھئی براہوئی نا گرامر نا کتاب اس انتکہ آن لائن اف، براہوئی نا ڈکشنری کتاب نا انتوے، براہوئی کتاب آک آن لائن افس۔ مچا دنیا نا صورتحال ہندادے کنا ایلم کہ نہ صرف کتاب آک آن لائن ءُ بلکہ داسہ خواننگ نا ضرورت اف۔ حاجی صاحب کتاب ءِ داسہ نن خوانپنہ، کتاب تینٹ خوانک بنفک ننے۔ کتاب ءِ بٹڑ اس خلکوس، کتاب تینٹ خوانک۔ نن تولوکن بننہ واک کننگ ٹی اُن، پین کاریم اس کننگ ٹی اُن، تولوکن کتاب نا خواننگ چلینگ ٹی ءِ۔ ہمے دور ٹی حالت ہندادے کہ براہوئی نا آن لائن دا وخت آ کتاب آک موجود اف۔ سمپلو کاریم اسے، بالکل چنکو کاریم سے۔ ای دچہ اخہ سال آن پاوہ کہ ای اسہ عاجز ءُ چنکو بندغ اسے اٹ، گڑاس مینجمنٹ نا تجربہ ارے۔ کنا اسہ مار اسے، دا وخت آ آسٹریلیا ٹی ہندا کمپیوٹر سائنس ٹی ٹاپ آٹے، او ہم دچہ اخہ دفعہ پارنے کہ ابا انت ضرورت اسے ننے آ، نن حاضر ان۔ مگر دیر کے، دیر مونی برے، دیر انیشیٹو ہلے۔ ای ولدا ہندا گزارش ءِ کیوہ کہ ننے آ ہندا ای حاضر اٹ، لیکن دا وخت ءِ کہ نن کتاب آتے آن لائن کین۔ آن لائن متون براہوئی زبان مونی مفرو۔ ترجمہ نا موبائل ایپ، ای ترکی آ ہناٹ، ترک آتا ننا سنگت آتا حال ہندادے کہ ننا داسہ ہیت امر کن۔ نن انگریزی چانہ، او انگریزی تپسہ۔ سمپل مسئلہ سے، اسہ ایپ اسے، ایپ ءِ خلکن تینا لیپ ٹاپ آ، ای انگریزی ٹی ہیت کیک، ہمے ایپ ترکی ٹی ترجمہ کیک، ایدے بنفک، اے ولدا ترکی ٹی ہیت کیک، ہمے ایپ ترجمہ کیک انگلش ٹی کنے بنفک۔ ٹیکنالوجی ہندادے کہ دا سطح آ ننا ایپ آک سر مسنو، انت نن چنکو ایپ اس براہوئی زبان نا جوڑ کننگ کپنہ کہ ہراٹی اگر نن براہوئی ٹی ہیت کین، انگلش ٹی ترجمہ مرے؟ دنیا انتظار کیک، ای پاوہ نمے دنیا براہوئی کی گنوک ءِ، خدا چاہک گنوک ءِ۔ لیکن نن ہمے دنیا ءِ، ہمے خوراک ءِ تننگ کپنہ۔ براہوئی ہیل کننگ نا ایپ، زبان ءِ امر ہیل کننگ ءِ، بھلو ڈیمانڈ اس مننگ ٹی ءِ۔ گوگل ٹرانسلیشن ءِ ہبو، یا نن تینا سندھی سنگت آتا ہم کمون انت؟ سندھی کنار سر مسر تینا گوگل ٹرانسلیشن ءِ کمپلیٹ کریر، بٹن اس خلیرہ داسہ، گوگل ٹرانسلیشن سندھی ٹی مریک۔ ننا پشتون آک گوگل ٹرانسلیشن ٹی کامیاب مسر۔ انت نن براہوئی گڑاس کننگ کپنہ کہ گوگل ٹی ننا براہوئی نا ٹرانسلیشن مرے؟ ہنون براہوئی زبان تو اوار براہوئی کلچر نا بھلو ڈیمانڈ اسے کہ بندغ آک بننگ خواہرہ، بندغ آک ہرنگ خواہرہ۔ بندغ آک ہرنگ خواہرہ کہ دا بندغ آک ہرا قدیمی ءُ 5000 سال ءِ تہذیب اس تخرہ، اوفتا ثقافت انتے، اوفتا بش مننگ تولنگ انتے، اوفتا ارغاک انتو، ای نشان تسٹ کہ ہندا انت دانکو جوڑ کریٹ، دانکو یا پین اسہ فوڈ اس جوڑ کریٹ، ہمے کنا انگریز و اسہ مسڑ اس جوڑ کرے، دانکوس کنے واپس گدراک۔ بابا نما ٹی وی آک نن ہران دانکو ءِ دہن جوڑ کیرے، ہلار شاریر تہ ای ہم دانکوس چنکو جوڑ کرینٹ، اللہ کیک براہوئی تے دا قبول تمے، اسہ نیاڑی اس جوڑ کرے۔ داخہ حد اسکا ننا زبان، ننا کلچر، ننا خوراک، ننا بش تولتو بندغ آک دلچسپی تخرہ اور بندغ آک مواد خواہرہ، نن مواد تننگ کپنہ، سر نن مواد تننگ کپنہ، براہوئی زبان نا ادارہ آتے کی، براہوئی زبان نا ادیب دانشور آتے کی دا لمحہ فکریہ ءِ۔ اینو آن پد ننے چینج مروئے، دا روایتی داسہ طریقہ کس اس کتابے خوانپک، کس اس ہمو کتابے ہپک۔ ہرو اینو اگر کتاب اس کنے خوانوئی داڑے تمو کہ داڑے انٹرنیٹ آ ای تینا انٹرنیٹ آ ہروٹ تہ ای ہپروٹ، فزیکلی ہمو کتابے ہپروٹ۔ آن لائن کورسز نا ضرورت ءِ۔ پین کل آن اہم انگا گڑا، اہم انگا گڑا او ہندادے کہ انت نن تینا چناتی امر تینا براہوئی گیری ءِ چناتیک سلامت تخن اور آسانو طریقہ سے، آسانو طریقہ سے۔ ننا چناک دا موبائل نا، لیپ ٹاپ نا، ٹیبلائٹ کہ گنوکو، گنوکو۔ کنا سنگت سے نا مار اسے ہرا وخت اسکا موبائل تفسہ تہ ہوغنگ آ الیپک تینے تو انت ہررہ؟ کارٹون ہررہ۔ انت نن چنکو کارٹون زیباؤ جوڑ کننگ کپنہ براہوئی ٹی؟ ہچو خرچ اس اف، ہچو، ٹیکنالوجی موجود ءُ۔ اینو اسہ سنگت اس بنفے جام شورو ٹی اسہ براہوئی مار اسے، ہمے تو ننا سنگت آک نذیر شاکر صاحب ایلو سنگت آک ملاقات کریر، پارے بابا فری ٹی نمے کیوہ تیوہ، نم کبو کس اس کے تو صحیح نہ، کس اس ہمو کنڈا ہُرے تو صحیح۔ ننا ہندادے چھاپ کتاب ختم مس، انگ دا مس، ولدا چھاپ، ولدا چھاپ، ولدا چھاپ۔ بابا چھاپوکاک ننا خن تیا، لیکن دا گڑاتے تے ہُبو، دنیا ہرانگ ہننگ ٹی ءِ کنا خواجہ۔ براہوئی دنیا پین کنڈا ہننگ ٹی ءِ، مچہ ہوش کر اور براہوئی دا گڑانا ہوش ءِ کر کہ براہوئی نما باروٹ بھاز دنیا بننگ خواہک، خواننگ خواہک، براہوئی زبان ءِ ہیل کننگ خواہک، لیکن جدید ٹیکنالوجی اٹ ہیل کننگ خواہک۔ خدا تینا ہبو ہندا گڑا توجہ ایتبو۔ نما بھاز مہربانی۔